Hello, ripengrang, sakantiko nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarik de na·simana 8 10 month 2025 mo. Da·al de na·simana mijalni result-ko bang·gija niplatna, mijalo de na·simana first-o de repeat kal·pila mo 26 mini salniko. Second-o de 70 kal·a, 70 kal·a. Da·o de mijalni bako anga na·simana baitako on·achim. Second-o house dara second-o de 8-ko on·achimo aro 5-ko on·achim. 8 aro 5-ko on·achim. Ending de 0-ko on·achim, 2-ko on·achimo. Da·o de 0 ending ra·gipaba namen success ong·a. Aro anga na·simana hit number-o 70-ba on·amo. Mijal second-o 70 ra·gipa de man·engen. Jemangan ra·a man·gen, jemangan ra·ja uamangde man·jawamo. De da·o de anga na·simana da·alni house aro ending-rangko ra·benga, jemangan angni isapko kal·na sika second-o na·simana second-oba pangnan basakoba de anti gimikrangan success ong·aiamo. Jibongbo na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigen. Da·alo anga na·simana angni isapko house ending-rangko skanggipa ra·bachenga, na·simang house ending-koba kal·na gita man·aigenmo. Da·ode da·alni house-ko skanggipa ra·baenga. Da·alni house de ia na·simana 3-ko man·a ne. 3-ko man·a, 2-ko man·amo. Ending de, ending ara baitako man·ana. 4-ko man·a, 1-ko man·amo. 4 aro 1. Jemangan ra·na sika ra·aibo. Jemangan house ra·na sika na·simang 3 ming 2-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na sika 4 ming 1-ko ra·bomo. Skangba na·simang uniko 32 23 dake kal·bo. 41 14, 24 42, 31 13, 34 43, 12 21 mo. Dake na·simang kal·na gita man·gen. Jemangan kal·na sika, kal·aibo mo. De, da·o de da·alni isapo na·simang house aro ending-ko nangrime kal·ode, mingchigni gapgenmo. Na·simang tari kal·aibojok, uniko tari kal·na sikode, kal·aibomo. De, da·o de, da·alni isapo anga na·simangna pial number-ko skanggipa ra·bachenga. Da·alni pial number de 11, 22, 44, 77, 55. Ia mingboako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, uniko de na·simangna ia 44-ko on·atenga. Ia 11-ko on·atengamo. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. Jemangan ra·na sika ra·aibojok. Da·o de, da·alni direct number-ko anga ra·bengamo. Da·alni direct number-ko second-o kal·na sikode, na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni direct number-ode 82, 81, 84, 91, 92, 92. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, uniko de na·simangna angni isapni gita ia 82-ko on·atenga. Ia 92-ko on·atengamo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·gen. De da·o de da·alni direct number de arangan, da·o hit number-ko bon·kame on·atna. Da·alni hit number-ode 31, 14, 24, 12, 24. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang, uniko de jemangan na·simang hit number-niko ra·na sika, direct number-niko na·simang ra·na sika, ra·aibomo. Mijalo de na·simangna hit number-o namen success ong·a, jemangan ra·na sika, ra·aibo. Da·alni hit number-ode anga na·simangna ian ia 12-ko on·atenga. Ia 24-ko on·atenga mo, ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·gen. Jemangan ra·na sika, ra·aibojok. De, da·alni second-ni video de arangsan, nisuba sakantiko mitela.